Halo, guys. Amper siang ini, jam berapa nih? Jam berapa nih? Jam 3.40. 3.40 katong makang. Dong makan juga. Beta ikan juga. Di sini, kita ada di sini. Ayam juga. Katong makan nasi kuning, ini spesial di apa? Di mana ini? Makan di mana? Oh iya, Trikora. Ya, baku sampe deng cili padi, guys. Ini nasi kuning spesial. Sambal kasih yang ini. Langsung dari pusat. Langsung dari pusat. Ini deng mama nih, mama yang punya nasi kuning. Guys ya. Yang kasih. Pakai ikan, kan? Eh, masih ikan. Ya, jang sih kalau banyak request. Air di balakang saja itu. Air di balakang? Yang sana itu. Oh, dingin, Bos. Oh, iya. Jang banyak request. Pokoknya yang ada saja katong makan, toh. Ini sama rezeki berkat. Jauh, jauh, jauh. Kuah seng, kan? Sambal. Kuah seng. Ini kuah sedikit, jauh. Usi paling request paling banyak. Sebelah sana. Mau itu taruh di situ, itu. Talor dadar. Ini talor dadar spesial dari pusat. Anjing ini dia makan nasi paling banyak. Siap. Thank you. Bisa kali. Mana pesan kali? Beta nanti gampang. Yuk, Rom, mana? Beta gampang. Iya. Iya. Pokoknya. Pakai apa ini, Kakak, pakai apa? Beta talor jua, Ma. Bukan, talor jua. Makan talor dua. Pas, iya. Pas di muka. Sambal, seng? Sadik. Mama jang marah e? Jang marah. Beta review nasi kuning terhebat di Kota Ambon. Nasi kuning ini nasi kuning dari dolo. Beta masih bujang-bujang begitu makan. Paling lama nih, Om. Lama sekali. Katong belum lahir lai, nasi kuning ini su ada. Guys. Pakai apa ini lai? Kopi. Ikan, kan? Saya loh. Pun bungkus tadi terakhir baru. Ikan, telur bulat, seng. Ikan. Ikan. Ini ikan. Deng telur dadar seng ada? Ada, sudah. Ini ikan, seng. Mas, yang ada, seng, yang ada, seng. Kuah, kan? Ya, kuah aja. Sambal, seng. Ini ada, ini, gayang. Ini pakai apa ini? Ini gayang, Cuk. Bukan gayang, ini ayam. Mama, apa? Ya, itu deng talor jua, Ma. Sambal. Iya, sambal kalau bisa. Kuah seng, kan? Iya, seng, Ma, seng. Iya. Sambal kalau bisa lebih daripada nasi jua, Ma. Iya. Sambal lebih dari nasi. Iya, Ma, dangke banyak. Kiri jua, Ma. Iya, nanti bungkus dua jua, Ma. Pakai apa? Oke guys, malam ini katong mo, bukan malam, tapi su amper siang, katong makang nasi kuning. Nasi kuning bagadang yang ada di Kota Ambon tercinta, of everybody in the sky of the week. In the sky. Katong pung ade nona ada. Nah, beta mo bale kamera seng bisa, ade nona ada di sebelah sana ada melayani. Kamana e, Kaka Alton e? Ini kamera bagaimana nih? Coba belakang kamera, Cuk. Yang posting. Coba belakang. Hah? Yang posting. Ini masih di YouTube, anjing. Mama ilang ke mama. Ini spesial. Malam ini nasi kuning yang ada di Ambon, nasi kuning. Nasi kuning bagadang. No, ini nasi kuning begadang. It's the best. Begadang. Karena begadang itu kan bahasa Inggrisnya begadang. Ada telur, ada ikan cikelong, ada dia punya sambal, kemudian ada ini, apa? Salmon. Salmon. Laksa. Laksa. Oke, guys. Kenapa ya? Beta mau request nonton di samping, Pak. Katong akan mencoba, beta pung gambar seng dapa lia, Pak. Gambar seng, separuh seng dapa lia, tapi bagian itu seng dapa lia lai. Musti bagimana tu, Nan? Seng dapa lia muka, cuk. Seng dapa lia muka, cuk. Bagimana? Ini bagian tu. Iya, maksudnya seng dapa lia. Oh, saya pakai haluan. Katong akan mencoba. Mama jang mara kalo katong mo review e, Mama e. Minta izin katong par review, Mama. Tapi, Ini ada ikang salmon. Ikang batu-batu, Pak. Mangael tadi di Latuhalat. Katong akan mencoba, katong akan mencoba, aduh, seng dapa lia e. Katong akan mencoba dia punya nasi kuning. Hah? Fokus pada nasi kuning. Oh, oke. Luar biasa, guys. Dulu waktu beta masih bujangan, beta sering bali nasi kuning di sini. Cuma semenjak su kaweng, maitua bilang, "Jang bali nasi kuning lai, mamasa di rumah saja." Kalo bali, maitua seng mamasa di rumah, katong tidur di luar. Tidur di luar, nyamuk balas sampe. Nyamuk balas sampe. Jadi, ini nasi kuning terbaik di Kota Ambon. Dia punya lokasi di mana ini? Di muka KNPI. Di muka KNPI, SMP 4. Iya, kan? Ah, Sibu-Sibu, ya? Muka Sibu-Sibu. Indomart. Di muka Indomart. Di muka Indomart. Sibu-Sibu, samping Sibu-Sibu, guys. Ini sampai jam berapa, nih? Sampai jam 03.50, guys. Masih ada. Mamanya masih tetap setia melayani pelanggan yang terbaik-terbaik. Perlu diapresiasi. Ya, apa tuh? Apresiasi. Hah? Om. Oh, hah? Diralat, ralat, ralat. Diapresiasi, Pak. Terus diapresiasi. Makasih ya, Kaka, Kaka Nona. Itu jangan lupa follow, ya, subscribe. Ya. Thank you. Usi jang muka situ lai, Usi muka seng maso situ. Ya, beta malu. Tapi beta seng tau. Jang lai, Usi jang malu, jang maso situ lai. Luar biasa, guys. Sedikit kekuatan telepon. Katong pung mama, katong pung mama yang melayani tetap standby, standby menanti katong sebagai pelanggan setia. Saut. Apa di belakang sana? Usi seng makan, Usi. Selamat menikmati. Seng. Dia orang yang pegang sini. Yang tadi. Seng berpindah, seng berpindah. Malam ini sepi. Saya datang jam 1 soalnya. Bung. Biasanya jam 1 su abis, Mama, ya? Ambon ni nasi kuning yang terlaku kapa e? Nasi kuning. Oh, yang kuning Padang. Padang deng nasi kuning saja. Itu saja. Itu satu. Antara dua itu. Abis, abis bensin tuh. Mama bilang biasanya jam 1 lai su abis. Cuma hari ini mama tunggu katong par kas abis. Jam berapa nih? 03.52, hampir jam 4. Luar biasa memang mama punya pengorbanan. Jadi jang lupa, nanti kalo mo bali nasi kuning terbaik di Kota Ambon cuma ada di muka KNPI. Muka KNPI. Nasi kuning bagadang. NSBG, nasi kuning bagadang. Dari jalan ke pangkalan taksi. Masuk di YouTube, ose. Jang lupa nanti musti like, komen, and subscribe Apakah Bisa Channel, Kakak Nona. Apakah Bisa Channel itu dia pung subrek su luar biasa. Nanti katong promo. Mama, nasi kuning berapa, Mama? Ikan? Ah, 17.000 saja. Nasi kuning ikan 17.000. Kalau dengan ayam berapa, Mama? Ayamnya 30, tapi satu ekor ayam. Satu ekor ayam, loh. Satu ekor, deng dia pung ekor-ekor samua lengkap, deng surat-surat. 30, tapi hanya panggal ampat, toh, satu ekor ayam. Panggal ampat saja. Kurang apa lai coba? Mantap, Mama. Jarang-jarang beberapa di Ambon nasi kuning satu ekor ayam. Langsung saja ke muka KNPI. Satu keluarga bisa makan tuh. Satu keluarga bisa. Di muka KNPI, di muka ini nih. Indomaret sana tuh, Indomaret, Indomaret. Lurus-lurus sana tuh. Pangkalan taksi. Pangkalan taksi. Jalan Said Perintah. Di pangkalan taksi. Ini luar biasa. Independent of the sky, in the hood of the kitchen. Seng ada, beta seng syuting sebelah sana. Oke, katong lanjut makan dulu. Katong lanjut makan dulu, guys. Oke, katong lanjut makan dulu. Ada yang minum ini? Salah, kamera. Ada, Bos. Katong punya. Abang saya makan nasi kuning. Apa tuh? Nasi kuning BGSD. Bagalan Squad Dance. Bagalan Squad Dance Crew. Yang sebelah sana tuh. Kalau ada ini. Ada sambal, ada egg, ada fish. Tadi ikan apa tuh? Ini kayaknya ikan cakalang. Ada telur, salmon, telur bulat. Apa? Salmon. Salmon. Ikan salmon mahal, Cuk. Ikan cakalang, ikan salmon barangnya sih ada jual di sini. Ada, cuma mahal. Ada, cuma mahal. Iya, pokoknya begitulah. Pokoknya kalau inilah makan saya. Datang makan, supaya jangan batanya terlalu banyak. Ini bisa bicara ya, seng jelas, seng jelas. Nanti potong. Luar biasa, guys. Pokoknya kalau next kali bikin tuh. Terima kasih, Abang. Danke, Mas. Mama, danke banyak. Pokoknya kalau misalkan, ini lihat kamera kamari. Dia foto betul kepala, anjing. Kas kamera ke atas. Nah, begitu. Pokoknya kalau sampai di Said Perintah, makan nasi kuning deng mama sapa? Mama sapa, Mama? Mama sapa? Tampa nasi nama apa? Mama Nur. Mama Nur is the best of the sky. Pokoknya the best di atas langit. Of course. Mama Nur pung nasi kuning tuh luar biasa. Of course, 5278. Dia tuh recommended. Recommended ya? Nasi kuning Mama Nur, Mama Nur recommended. Orang-orang su lari sana tuh. Lu sabar. Atau belum abis? Terus kasih nangkep. Ini kan tuh belakang. Selamat jalan. Apa? Ini kan tuh belakang. Mana? Lu sabar, belum bayar. Belum bayar, Le. Belum makan. Siang aku turun mati, Lem. Ada baru lewat tadi tuh. Angka balempar. Dong su mo pi kas tinggal katong, sampai katong makan dulu. Oke, guys, dangke banya, nanti baku dapat di video-video selanjutnya. Di, ya pokoknya begitulah. Apakah bisa, Cok? Apakah betul baca nonton? Ya, pokoknya, ini anjing dapat kasih, kasih apa nih? Katupa raksasa. Katupa raksasa dari, nanti sensor, Cok. Nanti sensor. Ini lah nama kan? Nanti sensor, Cok. Nanti sensor, anjing. Oh, nanti sensor, nanti sensor. Nanti beta potong. Katong lanjut makan dong. Mama, katong makan ye, Kaka Nona, katong makan ye. Dangke banya. Minta dulu. Cuman beta HP tuh. Beta review paling banyak. Mama jang marah, nanti kalau beta kasih masuk di YouTube, Mami. Bapak. Terima kasih. Iya, Mama, siap, siap. Siap, siap, Mama, siap. Mas konten aja. Anjing itu apa? Kucing tuh. Nanti ada Nona cek di Apakah Bisa Channel kah? Lat pos. Tapi tidak boleh omong kok tuh, mas omong kan kamera. Kas miring sadiki ka sana pung. Beta jua. Eh, apa? Hah? Apa? Apa? Tuh. Ini ikan salmon, ini ikan salmon. Mama jang marah, Mama e. Mama su mo istirahat, katong datang biking pas di mama. Mau istirahat sampai habis, sampai jam 5 kalau Ih, memang. Mama bilang, dengar itu, mama bilang kata sampe jam 5 baru istirahat. Sampe abis baru istirahat. Saya tidur lah. Luar biasa tuh. Ikan liruk lagi. Oke, guys, nah. Gimana? Boleh? Enak? Enak, enak sekali. Enak sekali, guys. Om, ambil sini dong. Jadi pegang, pegang ketupat ini. Ketupat raya. Ketupat, ketupat raya. Thank you. Ketupat, ketupat apa yang biking kakak jatuh cinta? Satu. Nah. Dua. Jawab aja. Ketupat. Tiga. Ketupat, hah? Ketupat apa yang kakak jatuh cinta? Ketupat love, bisa. Wih, ada balong jawab. Anjing, balong jawab. Brengsek. Sudah jang lai. Kong su bajalang pigi jang lai. Mama, dangke banya, Mama. Dangke, Kaka Nona, dangke. Ya, dangke banya. Kaka ada belum, beta ada belum jawab, su bajalang sana. Ku sini. Beta ada mau jawab. Beta ada mau jawab ka sana. Paling seng jelas. Beta bilang kata Beta mo bilang kata ketupat ku sayang padamu.